ko ʻeku tama ē ʻi ha kovi pele nei, ʻoku ʻia ʻAtonai ʻoku maʻu ʻi matanai. Te te nofo maʻu ē, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻia ʻAtonai ʻoku maʻu ʻi matanai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, houa fakakoloa ko eni, mau toe ʻunuʻunu mai ki he ʻōlita feilaulau, tā ʻope mo koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻemau ako pē mei hoʻo folofola, mau ō mai ʻo ʻalu loloto he ʻao ʻo e ʻAfiona, pea mau fakaongo hake ʻi he folofola, ʻi hoʻo folofola, ka mau tānaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu, mahani, fonu, mahuohua, fakamālohi, pea mālohi ai ʻemau tui, mo e fononga pilikimi ʻoku mau fai, pea mei taimi ki ʻitāniti. Tāpuaki mai ʻa e ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, ʻa e tuku e fakaʻatā homau ngaahi laumālie ke hangē ko e kelekele hono fā, ke tupu pea fua ʻa e laumālie ʻe aka ai, moʻui ai, pea fai ai ʻemau fononga, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ai pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu, pea mei heʻetau polokalama fakauike, ako Tohi Tapu, ʻatā e faingamālie ko eni ke kei hunuaki ai pē, fai hono kinikini, huluhulu e ngaahi potu folofola ko eni, he meʻa tēpū fakalotolahi pē ia maʻa hotau laumālie, ko e ngaahi fononga fakafoʻituitui, fononga hotau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi fakakalisitiane ʻoku tau kau ki ai, fakalotolahi ia, ko e tāpuaki ʻo ʻene folofola. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, moutolu ʻoku mou kau foʻou mai, moutolu ʻoku mou fakamuimui mai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau kei maʻu ʻa e mānava moʻui he ʻaho ko eni, tau fanongo pē ki he fetukutuku ʻa e kauvai ko eni, fetukutuku ʻa e mate, ʻikai ke toe fakalautelau ia, toe lau ia ki he ngaahi toʻu, hā pē faʻahinga toʻu, mei he siʻisiʻi ʻo aʻu ki he lahi, fetukutuku pē ʻa e mate ia he ngaahi ʻaho ni. Ko ia, ko ʻetau faingamālie maʻu ʻa e moʻui, tau fanongo ki heʻene folofola, ʻikai ke ngata ki ai, tau fakatomala, tau fakapapauʻi, tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻIkai ke ko e folofola ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai ki he ʻEiki ke tau talanoa ki ai, pea fai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo ia pē mei he ongoongolelei pē ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Luke, pea ko e 17 ʻo e vahe, pea ko e veesi 5 pea mo e veesi 10. Tohi ko eni ʻa e hiki tohi ʻa e Kōsipeli naʻe hiki tohi ʻe Luke, ko e ʻEvangelio vahe 17, pea ko e veesi 5 ki he veesi 10. Fakatokangaʻi ange ʻetau fononga mai, ʻe muimui ʻa moutolu ʻoku mou muimui mai, ʻetau fononga mai he ako Tohi Tapu talu eni ʻetau ngaahi fononga mai ʻia Luke. Fononga lōloa mo ʻetau fai ʻia Luke, ka ʻoku tau tui fakakoloa ʻaupito ʻetau fononga mai ʻi he hiki tohi, fatu Kōsipeli ʻa e tokotaha ko eni ko Luke. Hangē ʻoku mou meaʻi fakapuipuituʻa, Luke pē naʻe ʻikai ko ha Siu ia. ʻIkai ke hangē ia ko Mātiu, mo Maʻake, mo Sione, ko Luke ia ko e Senitaile. Ka naʻa ne hoko mai ke ne fatu, ke ne muimui ʻa hono fatu ʻa e ngaahi, ʻi he fakamatala ʻo e hisitōlia, pea mo e ngaahi ngāue, mana naʻe fai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki māmani, pea ko e fuʻu fuʻunga mataʻikoloa. Pea ko e matapā hūʻanga eni, pea tatau ki he fakamatala ʻa e kau Tohi Tapu, ako Tohi Tapu, fakamatala matapā hūʻanga eni kia kitautolu Tonga, kia kitautolu ko e kau Senitaile kitautolu, he taimi ʻo ʻetau hū ai ki he folofola ʻi he māmani ʻo e Siu pea mo e Hepelū, pea mo e kakai ʻIsileli, ko kinautolu ia kakai fili. Ka ko koe pea mo au ko e Senitaile, ko e kakai ʻo e tuʻa kovinānite. Ka ʻoku tau hūʻanga ki loto, ke talanoa, ke tau fakakau kitautolu, ke talanoa, hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamatala ia lahi taha ia ʻe tefito, ʻi he Kōsipeli ko eni naʻe hiki tohi ʻe Luke. Fakamatala ʻe Luke, tefito ʻene Kōsipeli, veesi, tefito ʻene Kōsipeli meia ʻAisea 60 fakamatala, naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ngata pē ia he Siu, hangē ʻoku taukave ki ai ʻa Mātiu, Maʻake pea mo Sione. Nofo pē he loto fale ʻo e Siu. Ka ko Luke, aʻu mai ki he Siu, aʻu atu ki he Senitaile, aʻu atu ki he masiva, ki he angahala, lave ai koe, pea u lave ai au. ʻIkai ke ko e kiʻi makeheʻanga ia ʻo e Kōsipeli ko ē naʻe hiki tohi ʻe Luke, ko e ʻuhinga ʻoku ta lave ai, ʻoku ta kau ai he lau, pea ta lau ʻi he kau, ʻi he hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke talanoa ia ʻa Luke, pea ʻoku tau aʻu mai ki he vahe 17. Vahe 17 pea ko e veesi 5, nounou pē, veesi 5 ki he veesi 10, kapau te ke maʻu faingamālie, lau e veesi 1 ki he veesi 4, veesi 17, meimei ke nofo ia ʻi he fakamatala naunau, pea ko e meʻaʻofa, ʻikai ke tuʻunga ia haʻatau ngāue, ʻa e meʻaʻofa ko eni ko e tui. Pea hoko atu leva ia e veesi 5, pea mo e veesi 6. Sai, pea hano fakalea, tau lau pē ngaahi veesi, hangē ʻoku tau anga maheni, fai ai ʻetau ngaahi fakaʻuhinga. Veesi 5 pea mo e veesi 6. Pea lea e kau ʻaposetolo ki he ʻEiki, ke ke fakalahi ʻemau tui. Fakatokangaʻi e kiʻi veesi ko eni, ko e hangē ni ha kole ke fai he kau ʻaposetolo, pe ko e kau ako ko eni kia Sīsū, talaange ke ke hanga ʻo fakalahi mai ʻemau. Talu ʻene fononga mai mei he vahe 1, aʻu mai ki he vahe 16 ʻo e tohi ʻa Luke, mo e ngaahi mana, mo e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nē? Pea mamata ai e kau ako ki he lahi ʻo e ngeia pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea nau kole leva, ke hanga muʻa ʻo fakalahi mai ʻemau tui, ke toe lahi ange, ke mau malava, ʻi he tefito ʻetau fakakaukau, ke toe malava ʻa e meʻa ʻoku malava ʻe Sīsū. Sai, pea ko e tali eni ʻa Sīsū he veesi 6. Pea folofola e ʻEiki, ka ne ʻi ai haʻamou tui ʻo tatau mo e tengaʻi mūsita hono lahi, pe haʻamou kamata lea ki ha fuʻu fiki molini, fei mo mataʻaki koe, pea ʻe hiki ʻo tuʻi tahi, kuo ne fai leva ʻo hangē ko hoʻomou tala. Ē, fakatokangaʻi ʻa e tau anga maheni, pea tau ala anga pē mo e kiʻi potu folofola ko eni. Pehē folofola ange leva ʻa Sīsū, kapau naʻe ʻosi aʻu pē hoʻomou tui ke hangē ke tatau pē mo e kiʻi foʻi tengaʻi mūsita. Ko e tengaʻi mūsita ʻoku ou tui ke meaʻi pē ʻa e lave, ko e fanga kiʻi seed siʻisiʻi taha ia. Te tau pehē tautolu ko e tengaʻi uite, pea ko e ʻikai, ko e seed ko eni ʻo e mūsita, ko e siʻisiʻi taha. Siʻisiʻi taha ia ʻi he ngaahi tengaʻi ʻakau kotoa pē ʻo e kuonga ko eni. Tala mai kapau ʻe aʻu hoʻomou tui ʻo fōlahi tatau mo ia, te mou lava pē ʻo lea ki he fuʻu fiki molini, fei mo mataʻaki, pea hiki ʻo tuʻi tahi, ʻe fai ia kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi tui ko ia. ʻA ia ko e mahino ko ē kiate kitautolu ia. Ka ʻoku teʻeki ke tau lava ʻe tautolu ia ʻa e ngāue ko eni. ʻOku teʻeki ke tau lava ʻe tautolu ʻi he ngāue ʻa e tui ko eni ke tau hiki ha moʻunga, ke tau hiki, ke tau mana, ke tau fai, ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ke aʻu ʻetau tui ʻa kitautolu ia ke hangē ha tengaʻi mūsita. Kae kehe, ko e poini e talanoa ia ʻaho ni ke fakamahino, ʻoku mafeia, pea ʻoku lava ʻe he tokotaha, hangē naʻa tau fononga mai ʻetau talanoa ia Luke 10, ʻa pē ko Luke vahe 11, ʻa e fakamata fekau ko ē ʻa e toko 30. Talaange ʻe Sīsū, mou ō ʻo fakamoʻui mahaki, mou ō ʻo fakaʻeveʻeva e pī, fakaʻā e kui, mou ō ʻo tuli tēvolo, pea talamai naʻa nau foki mai. Naʻa nau foki mai, talaange kia Sīsū, ʻio, naʻa mau tuli e tēvolo, naʻa mau hā, fai ngaahi ivi kotoa naʻa nau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Talaange ʻe Sīsū, ʻio, naʻa mau mamata ke tō ʻa e tēvolo, ngangana mei he langi, ko e ʻuhinga ko hoʻomou tui, ko e ʻuhinga mo e ngāue. Sio, ʻoku mafeia pē ʻe he tokotaha kotoa pē ia. ʻOku malava ʻe he tokotaha kotoa pē ia ke ne ngāueʻaki ʻene tui. ʻA e tui, kae kehe, kimuʻa pea tau fakamahino, ko e hā leva e tui, naʻa tau sio ai ʻetau ako Tohi Tapu kimuʻa, ʻia Hepelū vahe 11 veesi 1, ko e fakamatala e tui pehē. Pea ko eni, ko e anga ʻo e tui ʻoku ne hanga ʻo fakasino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanekina, ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻamanekina, ka ʻoku fakasino ʻe heʻetau tui ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai e ʻamanaki, ʻi ai e hope, ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie, ʻe hoko mai, neongo ʻoku teʻeki ke mamata ki ai, ka ʻe hoko mai ʻa e meʻa ko ia, fakatatau ki he tui. Ē? ʻA ia ko e talanoa ia ʻa Hepelū, ʻoku ne fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. ʻOku ne fakasino mai ʻa e meʻa ʻoku ʻamanekina. ʻOku ne fakamoʻoni mai ʻa e ngaahi meʻa, ko e tui ia. ʻIkai ke tau hangē ha fuʻu wall, pe ko ha fuʻu puipui, ne kāpui ʻa e reality, mo e ngaahi moʻoni ʻoku tau tui ki ai. Ka ʻoku hanga heʻetau tui ʻo fakamālohi tautolu, heʻetau fononga, ē? Heʻetau pilikimi, ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻamanaki ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa neongo ʻoku ʻikai ke hā. ʻOku ne fakasino mai. Sio ko e naunau ia e tui, sai. Pau leva te tau ʻalu ki he lea motuʻaʻi lea fakaKalisi, ko e fakatulou pē kiate kimoutolu, tau kei ange ʻi he malaʻe ni, ʻi he lea, motuʻaʻi lea fakaKalisi, ko e lea fakaKalisi, ko e pistis, ko e lea ia ko e ʻuhinga ko e fakamatala, ko e faith, lea fakaPilitānia, ʻo e liki lea fakaKalisi, ko e kiʻi lea siʻisiʻi pistis, ko e lea fakaKalisi ka ko e uho atu, faith, pe ko e belief, trust, confidence. Ko e fakamatala ia ʻo e tui. Pea ko e tui ko ia heʻene fakamatala ia he lea fakaKalisi, ʻoku fakamahino, faith is a gift from God. It's not in our deed, pe ko ʻetau ngaahi ngāue, ʻoku tuʻunga ai ʻetau maʻu e tui, ka ko e foʻi gift, ko e foʻi meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻOtua, naʻe ʻomai kiate kitautolu faʻahinga tangata. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia kiate kitautolu. Ka tā kapau ko ha meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai kiate kitautolu, tā ko ē ke taʻemalava he ko e ʻOtua ko e Tokaimaʻananga. Ngaahi tokāteline ʻo e ʻOtua. He's in omniscience, omnipresence, omnipotence. Ko e ngaahi fakamatala, Tokaimaʻananga, taʻemakulea, fakaleveleva, tuʻu tokotaha, ko e fakamatala, kapau leva ko e meʻaʻofa e tui ko ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko ha meʻa ʻoku taʻemalava ai. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia taʻemalava, he ko e ʻuhinga ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko e nāunau ia ʻa e ʻOtua. Ko e huelo ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou talanoa pē ki, ko e fakahā, ʻa eni ʻoku malava ki he tokotaha kotoa. Ke tau lea, hangē ko e talanoa ʻipiseli ʻa Sēmisi. Sēmisi vahe 5, pea ko e veesi 14, pea ko e veesi 15, pehē, pea ko e lotu ʻa e tui te ne fakamoʻui ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki, pea neongo kuo ne faiangahala kae fakamolemole. Lotu ʻa e tui te ne hanga ʻo fakamoʻui ʻa e mahaki. So, ʻoku malava ʻe he tokotaha, ʻoku tau malava, ʻoku ou talanoa ko eni kiate au, ngā ko e kiʻi tui ʻoku teʻeki vave ia kiate au kiate ngaahi moves. Ka ʻoku malava ʻe he tokotaha, tau mamata he televīsone, kau faitoʻo mahaki, kau fakaʻā, ʻoku nau ngāueʻaki e huafa ʻo Sīsū. ʻOku malava. ʻOku lava ʻe he tokotaha kotoa ia. Ko e ʻuhinga he ko e meʻaʻofa, pistis, ko e tui, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke fakaʻinasi ʻaki kitautolu. Ke tau foaki ʻetau tui ki he ʻOtua, pea fai ʻetau fononga ʻo tau ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea tau malava ke lotu, tau ala ki he mahaki, lava fakaʻā e kui, tau lava fakaʻeveʻeva e pipiki. Malava e tangata, ko e ʻuhinga ko ʻete tui. ʻIkai ke ngata, te ʻomai pē foʻi nāunau ko ia ʻo fakaʻamanaki ʻaki ʻetau tui, ʻoku tau moʻui, ʻoku tohi hotau hingoa ʻaki ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ne? Tau ʻomai pē foʻi nāunau tatau pē ko ē ʻo e tui ko ia, ʻoku tau ʻamanaki, ʻoku tau pilikimi ni ʻetau tui kia Sīsū, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Kuo tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ngata pē ko e tui ko eni hangē naʻe feinga ki ai e kau ʻaposetolo, ko e ʻuhinga ke nau lava ʻo hangē ha fai mana, but ko e ʻilo, ko e faʻahinga meʻa foki ia, kapau te tau lava lava, te tau ō ai, ʻo tala ai ʻe tautolu haʻatau langilangi. Te tau fai e ngaahi fakamoʻui mahaki ia, ʻoku ʻikai ko ʻetau talaange ʻe tautolu ki he kakai ko e meʻaʻofa naʻe ʻomai, ʻe tautolu tala ai, kumi ai haʻatau paʻanga, kumi ai haʻatau mafai. Ko e ʻuhinga ʻoku tokua ko e tokotaha ko ē kuo ne faitoʻo mahaki, kuo ne fakaʻeveʻeva ʻe ia e pipiki, kuo ne fakaʻā e kui. ʻOmai pē Sīsū ia, ʻomai pē ʻe he ʻOtua haʻatau fakangatangata ʻetau kiʻi tui. ʻA ia ko e kapau te tau fehuʻi, ka ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau malava. Talamai ʻe he folofola ʻoku tau malava. Ka ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau gift ʻa e Holy Spirit mo e ngāue ko ia. Ka ko kitautolu ʻoku ʻikai ke tau maʻu, ʻuhinga, ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻEiki, kapau te tau fai ʻo lotu, tau ala pē ʻo tau hiki ha moʻunga, faifai pea te tau ō lotu ʻetau tui feinga ke, ʻe ai ha fuʻu kato paʻanga, ke u tuʻumālie. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia. Ne? ʻOku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia hotau ngaahi, mo e ngaahi meʻa ko ē te ne hanga ʻe ia ʻo fakapuliki ai e fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua. Ne? Ka ko e tui ʻoku mahuʻinga taha ia ko eni naʻe fakaʻamu ʻe Sīsū ia ki he kau ako, ke tau tui ʻi hono huafa. ʻI heʻene pekia pea mo e fakamolemole ʻetau angahala. ʻI heʻetau tui kia Sīsū, ʻoku tau hao, Sione vahe 3 veesi taha, ʻoku tau hao mei he ʻauha, ka tau maʻu e moʻui taʻengata, tuʻunga heʻetau tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Tui ʻoku fakaʻamu ʻe he ʻOtua. Ē? Meʻa lelei, hangē ko e talanoa ko eni fekau ʻa e toko 30. ʻIo, meʻa lelei pē hoʻomo ō, pea mo e tui, mo e faitoʻo mahaki, meʻa lelei, ka mou fakapapauʻi pē he meʻa ko ia ʻoku tohi ai homou hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻA ia ʻoku toe ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku toe mālohi pea toe mahuʻinga ange ʻetau ngāueʻaki ʻo e tui ki ai. Ko e tui te tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e fakakātaki. Tau fua kolosi pē ki ai, ko e kalauni, ko e tui ke maʻu ʻa hēvani. Feinga foki e kau ako heni, ke mahino, ko e ʻuhinga foki ke lava kumi ai hanau mo ke nau fai mana. Ne? Ka poto ange Sīsū, ʻikai malava ʻe moutolu. Lava ʻe he tokotaha kotoa pē. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau malava ai? ʻOsi ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ka tau ka fai ʻa e meʻa ko ē, te tau toki ō ʻo fai mana ʻi māmani, ʻo ʻalu ai kitautolu kae liʻaki ʻa Sihova ia. ʻIkai ke mālie ʻaupito ʻa e foʻi talanoa ʻa e veesi nima ko ē, ko e fakahinohino ē, kae tau fakatokangaʻi ko e poini mahuʻinga. Ko e tui ko ē ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Ke ne hanga ʻo fakaʻamanaki, hangē ko Hepelū vahe 11 veesi 2, ke ne fakaʻamanaki ʻa e meʻa ʻoku ʻamanekina, pea ke ne fakahā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke hā. ʻA ia ko e hā, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻa ia ʻoku tau fononga ai, tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi, tefito heʻetau tui, maʻu e moʻui taʻengata. Sai, hoko atu ki he veesi 7. ʻAlu leva ki he veesi 7 ia ki he veesi 10, liliu leva e talanoa ʻa Sīsū, talanoa ia ki he fatongia ʻo e lea, ko eni ko e ongo lea mahuʻinga ʻoku tau, ʻo e fatongia ʻo e sevāniti. Pe ko e fatongia ʻi he lea faka-Tonga ʻoku ngāue liliu ʻaki ʻe Molitoni ʻa e Tohi Tapu kātoa ʻa Uēsiliana, ʻoku liliu ʻaki ko e tamaioʻeiki. Pe ʻoku toe fakalea ʻaki ʻe nautolu taukei ange he language, linguistic. Lea faka-Tonga ʻoku nau toe liliu hono fakalea ko e pehē ko e tuʻunga, tefito e tamaioʻeiki, tuʻunga ia mei he lea ko e tamaioʻeiki. ʻO liliu ʻaki ʻe Molitoni ʻa e ngaahi lea faka-Kalisi, ʻikai ko ē tau fononga ki ai, ko e fakamatala eni ʻa Sīsū ki he fatongia ʻo e tamaioʻeiki, pe ko e fatongia ʻo e sevāniti. ʻIkai ke ngata ai, tau apply pē ia, ke siʻi nautolu houʻeiki fafine, ko e fatongia eni ʻo e kau kaunanga, ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau sevāniti. Sai, veesi 7. Folofola ʻa Sīsū, pea tau lau ko e tokotaha ʻiate kimoutolu ʻoku ʻi ai ʻene tamaioʻeiki ʻoku ngoue, pea tauhi manu. Pea ʻi he faifai pea ne haʻu mei he ngoue, te ne pehē koā ki ai, haʻu ange leva ʻo tokoto ke kai ʻo. Ko e lea fakatātā eni ʻa Sīsū ki he kau ako. Fakatatau ki he fatongia ʻo e tamaioʻeiki, pe ko e fatongia ʻo e sevāniti. Pehē, kapau leva ko kimoutolu ko e kau ʻeiki kimoutolu ʻe ngoue, ʻeiki kimoutolu ʻe pule ngāue, haʻu koā hoʻomou kau tamaioʻeiki mei he ngoueʻanga, pea mo e tauhi fakamonumanu, hūfanga he fakatapu, te ke talaange nai ki ai ke haʻu ʻo mālōlō, kuo ke hela, haʻu ʻo talitali, ke tokoto, ke maʻu meʻatokoni, ʻikai. ʻE ʻikai ke pehē ia. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fatongia ia ʻo e sevāniti pe ko e tamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ke pehē. Kuo pau pē ke haʻu ia, ko ʻene ngāue ʻana ia, talanoa ki ai himi 544. Ngāue ʻana ia ʻo toki mālōlō ki ai, toki mālōlō pē tamaioʻeiki ia, ʻo leva kuo haʻu ki he ongo, ʻo leva kuo mālōlō ʻene ʻeiki. ʻE? Ko e fatongia ia ʻo e tamaioʻeiki. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki he ongo lea Kalisi, ke tau lava pē ʻo fakamavahevaheʻi moʻoni ʻa e taimi ʻoku ʻasi ai e sevāniti, he liliu ʻa Molitoni, pea mo e taimi ʻoku ʻasi ai e tamaioʻeiki. Ko e ongo foʻi nāunau pē ʻe ua, ko e ngaahi ʻoku hanga ʻe Molitoni ʻo liliu mai pē mei he ongo lea Kalisi ʻe ua. Ko e ongo lea Kalisi ʻoku mei na tuhu pē ki he ngāue fakasevāniti, pe ko e ngāue fakatamaioʻeiki, ka ʻoku na natula pē, ʻoku na uho kehekehe pē. Fakatokangaʻi ange ko e lea ko eni sevāniti, ko e lea fakapālangi pē, servant. Ka ʻoku ʻikai ke, teʻeki ai ha tau lea Tonga ʻa kitautolu ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi e sevāniti. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e lea ko e tamaioʻeiki, matamata ko e lea ia ʻoku ne hanga ʻo makupusi e fakakaukau e sevāniti ʻi he lea faka-Kalisi. Kae kehe, ko fakatalanoa. Ko e lea ko eni ʻi he faka-Kalisi ko eni ʻi he veesi Luke vahe 17 pea ko e veesi 7, talanoa tamaioʻeiki. Ko e lea faka-Kalisi ia ko e doulos. ʻA ia ʻoku haʻu ia mei he lea ko eni ko e doulon ʻi heʻene hā ia he tuʻunga fakakalama. Ka ko e haʻu ia mei he root tefito ko e doulos. ʻA ia leva ko e doulos leva ia ʻoku hanga ʻe Molitoni ʻo liliu ai ʻa e tamaioʻeiki. He ko e fakakaukau e doulos ia, ʻoku ʻikai, it's more than a servant. ʻOku fakakaukau ko e slave, hangē ha pōpula. Ko e tokotaha ia ko ia ko e pōpula, ʻikai pē ke toe mālōlō ia. Ko e pōpula ia, ʻoku toki haʻu ha taha toki totongi hono huhuʻi, ʻene mafasia, ʻene ngāue, pea mo ʻene moʻua naʻe fai ia, he ngaahi taimi, ka kuo pau, he ʻoku ʻikai ke ha mālōlō ia, ʻi he ngāue ʻa e pōpula. Ko e doulos ia. Ko e fakakaukau ia naʻe hanga ʻe Molitoni ʻo ʻomai e lea ko eni, ko e tamaioʻeiki. ʻIkai pē ke toe ʻikai, ʻio pē he taimi kotoa, tamaioʻeiki. Ko ʻene ngāue ʻana ʻikai pē ke, sio hangē ko e veesi 7. Ko e fakamatala ia ʻo e doulos, pe ko e tamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ke haʻu, ʻe haʻu ia mei he ngoueʻanga, kapau ko ha sevāniti. ʻE ko e sevāniti ia, meimei ko e liliu ia ʻe Molitoni e foʻi lea ko e diakonos. ʻA ia ko e diakonos ko e sevāniti ia ʻoku ʻikai ko ha pōpula ia, ka ko ʻene tokotaha pē ʻoku ne moʻui, ʻoku ne fakavaivaiʻi ia. ʻOku ne hanga fakavaivai ke ne ʻalu ʻo ngāue fakasevāniti, pea ʻoku taau pē ia ke ʻalu ʻo mālōlō, kapau ko e sevāniti eni he veesi 7, ʻe haʻu ia mei ʻuta, ʻe haʻu ia ʻo mālōlō, ʻoku ʻikai ke pōpula, ʻoku ʻikai ke moʻua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano moʻua ʻaʻana ke totongi. Ko e sevāniti ia ʻoku ne sacrifice pē ʻa ia. Ko e ʻuhinga ke ne tokoni, ke ne ngāue fakasevāniti maʻa hono ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke ngata ai, ngāue fakasevāniti maʻa hono kaungāfononga. Ko e ngāue ʻa e houʻeiki, ʻa e ʻeiki ʻoku lava pē ia ke ne hifo ʻo ngāue fakasevāniti. Ko e tamaioʻeiki ia ko e pōpula ia. Hangē ko ʻetau, ʻe maʻu ke tau fakafai ke heʻi ʻaupito. ʻOku ʻi ai pē, ka ʻoku lahi taha ʻoku liliu pē ʻe Molitoni ia e ngaahi lea diakonos ʻi he ngaahi motuʻaʻi lea kotoa pē ʻi he Fuakava Foʻou. Liliu pē ia ki he tamaioʻeiki, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi lea, hangē ko e folofola ʻa Sīsū, ʻetau fononga mai ai, talanoa, ke fua hao kolosi pea ke hoko ko e, ke mo ia ke muimui mai ke ne hoko ko e sevāniti, diakonos. Ke ne fononga mai ʻi heʻene moʻui, ke ne muimui ʻi he ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke, ko e talanoa ia ʻaʻana ia, ko e tamaioʻeiki, tamaioʻeiki. Ko e pōpula ia, doulos. Mahino ko e pōpula, ʻoku ne fakavaivai ia pea ʻoku ʻi ai ʻene moʻua ʻaʻana, pea ʻoku ʻikai pē ke toe mālōlō ia. Ko e sevāniti, ʻoku ʻi ai pē kiʻi diakonos, ʻoku ʻi ai pē kiʻi taimi ia ke mālōlō. He ʻoku ʻikai ko haʻane ngaahi moʻua ʻaʻana ia. Ke ʻikai ke fakamahino ʻaupito, ke mahino. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni ʻa e veesi 7 ki he veesi 10, ko e talanoa ia doulos, ʻo e tamaioʻeiki, mo hono fatongia. ʻIkai ke tau fakaʻamu pē ke fakapapauʻi kitautolu kau malanga ke ʻoua fetoʻoaki ʻa e ongo fakakaukau ʻe ua ko ia. Sai, hoko hifo leva ke fakamatala leva ia ki he veesi 8 ia ki he veesi 10, ko e fakamatala ia ngāue ia ʻa e tamaioʻeiki. Ko e pōpula eni ia ʻa Kalaisi, ko e pōpula eni ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane mālōlō ʻaʻana. Sai, veesi 8 ki he veesi 10 pehē, ʻIkai ko hoʻo lea ʻe pehē, ko e hoko eni ia mei he veesi 7. ʻIkai ko hoʻo lea ʻe pehē, ke ke teuteu mai muʻa haʻaku tina, pea ke hū ki ho kofú ʻo tauhi au, kae ʻoua ke ʻosi ʻeku kai mo ʻeku inu, pea hili ia, pea ke kai mo inu koe. Veesi 9, ka ʻoku ke pehē koā, ko e meʻa fakafetaʻia ia ʻa e fai ʻe heʻene tamaioʻeiki ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni? Veesi 10, pehē foki mo kimoutolu. Neongo kuo mou fai kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni atu, ka mou pehē, ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga ai pē kimautolu, kuo mau fai pē ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau fai. Mālie. ʻA ia leva ko e foʻi veesi 7, fakamatala leva ia ʻe Sīsū, kapau ko e ʻeiki koe, ko e foki mai hoʻo tamaioʻeiki mei he ngoueʻanga, ʻe mālōlō, teuteu ke kai? ʻIkai. Hoko atu ki he veesi 8 ki he 10, kuo pau ke ne tuʻu ia ʻo ngaohi ho tina, pau ke hū ki hono kofu, ko e teuteu ia hono ngaahi fatongia ke teuteu maʻa ʻene ʻeiki. ʻOsi ko ia kātoa, mākona ʻa e ʻeiki pea mo ʻene fānau, aʻu mei he naʻa mo ʻene fanga monumanu, ʻosi pē ʻa e fakamaʻopoʻopo mo e fānau, maʻu kotoa. Mālōlō pea toka maʻu mohe ʻa ʻene ʻeiki pea mo hono fale, ko e siʻi taimi ia ʻoku toki mālōlō ai ʻa e tamaioʻeiki. Taimi ia ʻoku mālōlō ai e tamaioʻeiki, he ko e pōpula ia. ʻOku ʻi ai ʻene moʻua ʻaʻana ke totongi, ʻoku ʻi ai ʻene ngāue ʻaʻana ʻoku totonu ke fai. Pea hoko leva ia he veesi 10 pea pehē leva ʻe Sīsū, ke pehē foki mo kimoutolu. Talanoa eni ki he kau ako. Neongo kuo mou fai kotoa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni atu, mou tuʻutuʻuni pea mou talangofua, ka mou pehē ʻi homou loto, ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē kimautolu. Kuo mau fai ʻa e meʻa naʻe totonu pē ke mau fai. ʻA ia ko e fakamatala, tamaioʻeiki, ko kitautolu, ko e ngāue ʻoku tau fai tautolu, ko e ngāue pē ʻoku totonu ke tau fai. ʻIkai ko haʻatau ngāue tautolu ko ʻetau ō tautolu ke toki fakapuʻia, ke tau toki talamai, pe ko ʻetau toki ngāue pē ke hā ke ka, ʻikai, ko e ngāue pē eni ia ʻoku totonu pē ke fai ʻe he tamaioʻeiki. He ko e ʻuhinga ko e, he ko e pōpula kitautolu, doulos. He ko e slave kitautolu ia ʻa e ʻEiki. Pea neongo pē ko e hā ha meʻa te ke ofo he pongipongi, ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga, taʻeʻaonga pē kitautolu. He ko e meʻa pē eni ia ʻoku tau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau mahuʻinga kitautolu, taʻeʻaonga ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau mahuʻinga kitautolu he sōsaieti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau tuʻunga kitautolu, ko ʻetau ngāue ʻatautolu ʻoku tau fai, ko e fakalāngilangi pē hotau ʻEiki. Ko e fai pē, ngaohi ʻene tina, tauhi ʻene ngaahi ngoueʻanga mo, ko ʻetau fatongia pē kitautolu. Ko e kau tamaioʻeiki. Ko e kau kaunanga pē kitautolu. Ka ke ʻomai leva e foʻi fakakaukau ko eni pea mo e talanoa ko eni ʻa Sīsū. ʻOmai leva ki hotau lau, ʻomai ia kia kitautolu, e anga ʻetau tauhi ki he ʻEiki. He ko e fakamatala ko eni ʻa Sīsū ia ko e lea pē ʻa Sīsū kiate ia. Ko siʻene moʻui ia. Naʻa ne hoko mai ki māmani, naʻa ne liʻaki ʻa langi mo hono masani, ka ne hifo ki māmani. Ne hifo ko ia ke pōpula, ko e ʻuhinga ke fakamolemole siʻetau ngaahi angahala. Naʻe ʻikai ke fekau, naʻa ne hoko ʻe ia ko e tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē. ʻEne fatongia, ke ne hoko mai ki māmani ʻo foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa. ke ne hoko ko e doulos, ko e tamaioʻeiki, koeʻuhi ke fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahala. Sai, ʻomai leva ia kia kitautolu. Ko e hā ʻa e kiʻi meʻa leva ʻa kitautolu ʻe fai? ʻOku lea ki ai ʻa Paula. Kapau leva ko ʻetau ngāue ko e hoko kitautolu ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga taʻeʻaonga kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lea ki ai ʻa Paula. Tā, ʻoku ʻikai ke ʻoku kei Paula, tā ko e pōpula au ʻia Kalaisi. Tā ko e kau pōpula, tā ko e kau doulos, ko e kau tamaioʻeiki, kau kaunanga pē ʻa kitautolu ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni maʻa e ʻEiki, ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau fai. ʻIkai ko ha meʻa ena ʻe toki tupu koso, ʻikai ko ha meʻa ena ʻe toki fononga pē hala fetau, ʻikai, ko e meʻa pē ia kuo pau ke tau fakahoko. He ko ʻetau ngāue ke fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke te fakalāngilangiʻi, ke ʻilonga ha meʻa ʻoku lea ʻaki hotau ngutu fakaevatau, mo e meʻa ʻoku fakakaukau ki ai hotau loto mo hotau lao, ke fakalāngilangiʻi, ke ʻoʻona pē ʻa e langilangi mo e ngeia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e hā? Ko ʻene pekia he funga ʻo e kolosi, foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa, tau lau ai e kau, pea tau kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko kitautolu ia ʻeni, heʻetau fononga, ko e pōpula kitautolu ʻia Kalaisi. Ko e doulos, ko e tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga pē kitautolu. Hangē ko ʻetau ngāue, fai ʻetau foaki, tauhi ʻetau lotu, lau ʻetau folofola, ngāue ʻetau fai pea tau fanongo ki he lea, ʻoku ongo mai ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga taʻeʻaonga pē kimau, ngāue pē eni ʻoku totonu ke mau fai. Ko e hā? Ko e fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai ʻa e punake, fakamatala leva ki ai ʻa e punake, himi ʻa Uēsiliana, 568. Fakatefito eni he ʻuluaki Kolinitō, ko e folofola ko e lea ia ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻuluaki Kolinitō vahe 6 pea ko e veesi 20. Talanoa ʻe Paula, ʻoku ʻikai ʻamautolu kimautolu, hangē naʻe fakatalanoa ki ai, ka naʻe fakatau ʻaki ha totongi. ʻA ia ʻoku mahino, ko kimautolu naʻe fakatau ʻaki e taʻataʻa, ʻa ia ʻoku mau pōpula ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mau pōpula ki he ʻOtua. Koeʻuhi he naʻe fakatau ʻaki kimautolu. Ko e hā fēfē ke totongi ʻaki homau moʻua, totongi ʻaki homau ui, naʻe totongi pē ʻia Sīsū ʻi he funga ʻo e kolosi. He ko e talamai ko e uki naʻe fai ʻe he meʻa ʻa ʻAisea ia, ʻeni ʻilonga ʻa e fieinu, haʻu kiate au, haʻu ki he mata inu taʻetotongi, mata vai taʻetotongi pē eni, ʻio ke pehē ni ʻoku molū, maʻamaʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai e 568, pehē, Sīsū Lami ʻAvehia, ko hoʻo pōpula kita. Ko e meʻa kotoa ʻaʻaku te nau fakaongo atu. Ko e talanoa ia ʻa e tamaioʻeiki. Ko e talanoa ia ʻa e kaunanga taʻeʻaonga pē, ko e kau doulos kitautolu, ko e kau pōpula kitautolu ʻa Kalaisi. Naʻe fakatau mai ʻaki kitautolu e taʻataʻa, ʻio, ko e pōpula kita, meʻa kotoa ʻa kitautolu ʻoku ʻa e ʻOtua ia. ʻE? Veesi 2, hoku sino, hoku fale, maʻu kotoa pē, puke hoku ngaahi lelei ke ʻoua naʻa hū ha meʻa kehe. Meʻa kotoa ʻaʻaku, meʻa ia ʻa koe Sīsū. Veesi 3, loto mo e laumālie, loto mo e laumālie, ngaahi ongoʻanga fuli pē, hoku vaʻe, hoku nima, ko hoku nāunau ngāue. Ko e pole ia ʻa e tamaioʻeiki. Meʻa kotoa, hangē ko e talanoa ʻo Luke 17 veesi 5 ki he veesi 10, ko e meʻa kotoa ʻaʻaku Sīsū, meʻa ia ʻaʻau. ʻIkai ke ngata, veesi 4, ʻikai naʻa ke fua atu siʻo meʻa kotoa maʻaku, naʻa ke fua ʻeku ngaahi anga ʻo ʻave tautau he funga ʻo e kolosi siʻeku ngaahi angahala kotoa, ʻo kātaki ke pekia, ke totongi ʻeku hia. Ko ia ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa ki ai ʻanenai, ko e doulos, ko e pōpula kitautolu ʻa Kalaisi. Ke tau totongi fēfē ʻetau moʻua ki he ʻofa ʻa Kalaisi naʻe fai mai ke tau moʻui. Sai, hangē ko e talanoa ʻa e punake, tā ko ʻetau moʻui kuo luva ia maʻa Kalaisi. Ke tau hū atu, hoko kitautolu ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga taʻeʻaonga pē kitautolu, ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kātaki leva, fakaʻosi leva ʻi he veesi 5, 568. Pehē ʻe he fatu Saame ko eni, tā ko hoʻo meʻa pē ʻaʻau, naʻa ke maʻu au he fakatau. Mole ʻeku faʻiteliha, ko hoʻo pōpula kita, ko hoʻo pōpula au, ko hoʻo doulos au, ko hoʻo tamaioʻeiki, ko hoʻo kaunanga au. Ko e ngāue ʻa kita, koeʻuhi ko e pōpula, koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he funga ʻo e kolosi maʻa kitautolu. Ko e fatongia ia ʻo e tamaioʻeiki. Meʻa naʻe fakahinohino ʻe Sīsū ki he kau, ko hoʻomou ngāue ia. ʻIkai ke mālōlō, talanoa ki ai e 544, ngāngāue atu, hanga ʻo fai, fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Ko hotau ngāue, ko hotau ia. Ngāngāue atu teʻeki tō ʻa e laʻā, ʻa ʻoku ʻofinga, nimanima fai fie fai, tau toki mālōlō ki he langi. Ko e sevāniti ia, ko e tamaioʻeiki, ko e kaunanga taʻeʻaonga ia ʻo e ʻOtua. toki mālōlō pē. Ngāue moʻui, mo e mānava moʻui ʻoku tau maʻu he māmani ko eni. Ke tau hiki ʻaki ia pea fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Foaki ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke toe tonu ia ke u toe lea au heʻeku lea. Meʻa ko ʻeku lea ʻaku, lea pē meʻa folofola. Ko e pōpula ia ʻa Kalaisi. Meʻa ʻoku ou fononga ai, ʻoku ou vaʻe i hala he ʻaho, ʻā pē ʻo lau e folofola, fakamahino mai e folofola, ko e hā hoku hala, ko e hā hoku kaveinga, ko e hā e uki ʻa, fakatonutonua pē ʻa e moʻui ʻe he folofola, fakahaohaoa, he ko e pōpula, ʻikai ke toe tau ke toe fai ʻa haku loto. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū, he ko e tamaioʻeiki, ko e pōpula ʻa Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, fakamanatu ʻetau veesi 5 mo e veesi 6 ki he ʻoku talanoa ia ʻa e tui. Fetaulaki ʻa e tui. Tui ko ia te lava hiki moʻunga mai e tui ko ia, hoko ʻaki ia e sevāniti, hoko ʻaki e tamaioʻeiki. He ngaahi tui, ko e ngāue ʻoku tau fai. Tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Heʻene pekia pea mo ʻene toe tuʻu. Foaki ʻene moʻui maʻa kitautolu. Ko e ʻuhinga ke tau lau he, pea tau kau he lau, he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Taimi ʻoku fetaulaki ai e nāunau e tui, pea mo e moʻui ʻa e sevāniti, pe ko e tamaioʻeiki, pe ko e kaunanga taʻeʻaonga. Taimi ʻoku na fefiohi ai, tā ko e ʻuhinga ia hangē ko e talanoa e punake ko eni, ko e fononga pilikimi ʻoku ou fai ni, ko e taumuʻa mei taimi ki ʻitāniti, pea ko hono kāpiteni ko Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou loto lahi ai, he muimui, he ko e ʻuhinga ko ʻeku ʻEiki ena, ʻoku muʻomuʻa. Pea ko au eni mo ʻene tui, ko ʻene tui ʻoku ʻomai ke u ngāueʻaki, ke fai ʻaki ʻeku taliui ʻa e tamaioʻeiki mo e kaunanga taʻeʻaonga maʻa e ʻOtua, ke fakalāngilangiʻi hono huafa. He ko e hā? He naʻa ne fakatau ʻaki au hono taʻataʻa. Pea ko ʻeku moʻui, ko e meʻa kotoa ia maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene pōpula, ko ʻene pōpula kitautolu. Tā ko ʻetau ngāue ʻoku tau fai he siasi, tau tauhi lotu, tau ngāue fai maʻa e ʻEiki, meʻa pē ia ʻoku totonu ke tau fai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te tau ʻeke totongi ai kia Sīsū. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi hangē ko e lea pē, tau ō fua kavenga ko e toko ʻi ai ha tau ngaahi tāpuaki, ʻikai. Tau ʻosi toloto monū pē he kelesi pea mo e tāpuaki, kelesi faifio ʻa e ʻOtua. Taimi e kelesi faifio, taimi fetui ʻaki e ngaahi kelesi, ko e meʻaʻofa, ko e tau ʻosi toloto monū. ʻOua ke tau toe ō ngāue ke ʻeke tāpuaki ʻa e ʻOtua, tau ʻosi ʻinasi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻi he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō. Ko e ʻuhinga ko e hā? He ko e pōpula koe, ko e pōpula ʻa Kalaisi. Fakatauange kuo aʻu atu e folofola ko eni, fakalotolahi kiate kimoutolu, moʻoni e tui, moʻoni e tamaioʻeiki, pea mo e kaunanga, doulos, tā ko kitautolu, ʻikai ke ʻo kitautolu ʻa kitautolu. Lea ki ai ʻa Paula ko eni ʻi he 1 Kolinitō, 1 Kolinitō vahe 6 veesi 20, ka ʻoku ʻoʻona kitautolu ke pōpula ʻetau moʻui, ke fai ai e finangalo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, ko ʻetau ikuʻanga ia ki he moʻui taʻengata. ʻOtua, fakafetaʻi, maʻu e folofola ko eni, fakalotolahi, fakamakalohi ʻemau tui, tā ko ʻemau tui ʻoku lava ke hiki e moʻunga, lava ke hiki e fuʻu fiki molini ʻo tuku ki tahi, tā ʻoku malava e meʻa kotoa, ka ʻoku ke ʻomai homau feʻunga ke mau tui, ke uho ʻemau tui ʻiate koe Sīsū, ke mau ʻinasi ai he moʻui taʻengata, ke fakahā ʻe hoʻo taʻataʻa mo hoʻo pekia, ʻio te mau ʻinasi kuo tohi homau ngaahi tohi ʻo e moʻui. ʻIkai ke ngata ai, fakamatala e tamaioʻeiki mo e kaunanga, fakamahino ai kimautolu, tā ne maʻu pē kimautolu he fakatau ʻaki hoʻo taʻataʻa. Mole ʻemau faʻiteliha, kuo hopo atu kimautolu. Ka ko ʻemau moʻui ʻoku dedication, ko ʻemau moʻui ʻoku lou atu ia maʻau Sīsū, ke ke pule koe he mau meʻa ko, ʻi he mau lea, ʻi he mau sio, ʻi he meʻa mau fanongo, ʻi he meʻa mau fakakaukau, ʻi he meʻa tuku homau loto, pule kotoa pē koe Sīsū, pea ke muʻomuʻa pē koe ka mau muimui atu ʻi he ʻAfiona. Taki fononga pea ke muʻomuʻa, tāpuekina kinautolu kotoa pē meʻa mai ʻo pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, siʻi kau malanga, kau akonaki, siʻi kau talavou, kau finemui, aʻusia ʻemau fānau. Tāpuekina ki siʻi kau faifekau, kau sētuata, kau haʻa taki lotu, kau houʻeiki, kau pā fale ʻo Tupou, ke tāpuekina pea fakamonūʻia kimautolu ʻaki e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mau lotu mo hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.